Kebetulan kami dari jasa tukang foto. Kalau ado mungkin nan ka foto, Pak, ya. Kalau hasil foto-foto kami, nan lah kami kaluakan salamo ko, ya, kami lah pernah moto ka London, Pak. Ka Swiss, Tibet, Maroko, terakhir di Kalumbuak, Padang. Nah, jadi Sawah Suduik pernah juo, ka Bandar Abuk, ya, Pak, ya. Nah, jadi kalau mungkin akan menawarkan jasa kami bisa, Pak. Mungkin pingin bafoto, ya, maambiak momen-momen kenang-kenangan, Pak, buliah. Pak bisa juo makai jasa kami, Pak, untuk foto, Pak, ya. Ya. Ndak mahal, Pak. 10.000 sajo saketek, Pak, ya. Nah, jadi kebetulan foto kami ko, tustelnyo tustel Pinokio Canon, ndak tangguang-tangguang, Pak, ya. Jadi kalau untuk foto, Pak, agak geser sajo, Pak, ka situ saketek, Pak, ya. Agak geser situ saketek, kito akan ambiak momennyo yang bagus. Betul, Pak, ya. Ndak foto, Pak. Betul. Picayolah, Pak. Hasilnyo rancak, Pak. Rancak sajo, Pak. Sia yang ndak buek foto, Pak? Rina Kinelpot, Fitri Kuil Angelina, Mike Tyson, ya. Banyak lain-lain. Lain-lain perdana menteri Filipinanya, Swiss, Tibet, Maroko, Pak. Ko yang foto. Nah, kini untuk itulah, Pak, ya. Nah, cubolah, Pak, ya. Ndak, Pak. Mohon maaf, Pak. Ko awak sadang kamalangan. Justru itu. Pas. Ndak ka maambiak kenang-kenangan, Pak? Momen-momen terindah terakhir bisuak nan ka Pak caliak-caliak. Kalau ndak diambiak fotonyo, Pak, a nan ka Pak caliak, malompong sajo, Pak. Nah, takana dek den sinan tu. Takana, takana sajo, Pak. Apak ndak bisa mancaliak gambarnyo, fotonyo ndak bisa Pak caliak, momen-momen terindahnyo ndak bisa Pak saksikan. Nah, geser, agak geser situ, Pak. Picayo, Pak, cubo tes dulu, Pak, ya. Ndak, Pak. Ndak, Pak, cubo agak sakali sajo, Pak. Agak sakali sajo, Pak. Geser agak situ, Pak. Geser situ, Pak. Picayolah, Pak. Nah, momen tu akan, nah, silakan sarongnyo agak diapus saketek, Pak, ya. Angkek ka ateh saketek. Nah. Oh. Ko ndak usah limpik mano, Pak. Ah, tu, tu. Ah, keluar. Ah, tu, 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 Pak, ya. Ah. Kan rancak momen tu, Pak. Ya, bisa dia, kepala dia apa enggak? Dia nan sabar. Kepala Pak digendeng ka kiri, kemudian kepala Pak ko tagak, tetap tagak. Kacamata tetap sajo tu, jangan ubah, Pak, ya. Bisa Pak ilangkan tampang sadiahnyo saketek, Pak? Ilang, Pak. Nah, iko kan untuk momen ka Pak caliak bisuak. Apak bisa galak-galak atau kadang-kadang manangih, buliah. Senyum, tapi agak galak bana, buliah, Pak, ya. Nah, antara galak jo manangih. Nah, ambo ambiak momen tu, Pak. Momen haru Pak tu. Apak pingin jenguk jenazah? Ndak. Atau tetap situ sajo? Mungkin didudukan bersama jenazah? Ndak. Ndak, tetap situ. Picayolah, Pak. Bagus hasilnyo tu nanti, Pak, ya. Hasilnyo tu nanti. Kanai tangan den. Apolah salah awak? Mamoto awaknyo, kanai tangan juo awak. Andai kau buktikan, walau sekedar memandang, kau buktikan kepadaku sebuah cinta. Hatiku yang gersang tanpa ada rayuan. Salam. Sa, sa. Pak. Ayo. Dari ma? Dari Solok, Pak. Oh, Solok. Iya. Pak Ipin. Ko Pak Ipin? Ah, pas. Iko, Pak, dari perusahaan apo, Pak, Karupuak Singgalang Mas. Oh, iya, iya. Pak, kan? Iya, iya. Ya, barikan. Allah. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Jadi, awak ni manawarkan karupuak ko ka Apak. Ah, iko kan karupuak, anu apo? Karupuak nasi. Karupuak nasi, ya. Jadi, kelebihannyo ko, Pak, iko ciek sajo Pak makan, tu bisa Pak langsung kanyang. Iya, iya. Ada tester, bisa buka banyak. Bisa, Pak, bisa, Pak. Jadi, ciek sajo Pak makan iko bisa Pak langsung kanyang. Ya Allah. Kalau kerupuk-kerupuk lain kan ciek kan masih alun kanyang urang lai. Kalau iko bisa kanyang. Kerupuk lain kadang-kadang lah sagoni urang, awak ndak. Ndak ado kanyang. Kalau iko bisa kanyang. Tapi iyo pakai nasi, Pak, sapiriang. Oh, nasi sapiriang. Manolong apo, anu tu, mancerna kerupuk tu. Iya, iya, iya. Tapi yang manganyangan tu tetap iko. Tetap kerupuk. Bukan nasi tadi. Bukan. Baa caro buka, Pak? Iya. Pak ndak lo pandai kan? Pandai kan? Ndak ado mbao pisau pun, ndak. Ah, tu, Pak. Ndak, ye, ndak tahan, Pak. Ah, ko, Pak, ko awak contoh deh, Pak. Awak contoh lu. Jadi, katiko Apak tu ko makan, ambiak kerupuk ko. Ah, ko caro maambiak. Oh, pakai. Yo, jan Pak kokomeh, cai je. Pekon cai je. Ah, Pak pekon. Berarti ado teori. Ado teori, Pak. Masya Allah. Iya, iya. Jadi beko, pas Pak ka makan beko, Pak ngon muncuang, Pak. Oh, buka. Yo, buka. Oh, ya Allah. Ah, tu ado kan? Ah, lalu dah, dah, dah. Iya. Ya, Pak, masuk lah dulu, pas tu sakit, Pak. Iya, iya, iya. Ketik saketek-saketek dulu, ya. Saketek-saketek dulu. Lah bisa, Pak, cubo. Ah, cubo, Pak. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, iya. Ambo Tunggu sabanta. Dari ma? Awak sales karupuak putiah dari Singgalang Mas. Oh, ya Allah. Tunggu lu. Ya Allah. Ah. Ko den sadang presentasi lu. Karupuak den iko lalu. Cari rumah lain kan, duo rumah lain. Manga siko lah baliak? Mentok kamari. Yo, saba, awak samo-samo saliang manggaleh ko, jan pakai emosi, Wak. Baru datang. Iko karupuak putiah kalau dimakan akan menyebabkan kebahagiaan. Kebahagiaan. Iya, iya, iya. Caro mamakannyo, iya, sampai habih. Oh, masuak samuncuang apa ya? Nah. Tapi lamak karupuak iko lah kan, Pak? Lamak kan? Warna kuniang, lamak kuniang iko lah kan? Iko vitamin cukuik di dalam, ado vitamin rambutan, ado vitamin mangga, ado vitamin durian. Iko Chris John, Pak. Tau Pak Chris John? Petinju kok kueknyo? Ya. Itu gara-gara makan iko nah, Pak. Petinju Nah, iko bisa Pak cubo ciek nak? Iko tau Valentino Rossi, kancang Honda larinyo, dek gara-gara karupuak. Nio apak mancubo dulu sabalum apak mambali. Ya. Dia Pak cubo lah ya. Lamak iko lah kan? Bimbang apak? Ah. Kalau Pak bimbang, iko se nan ancak. Iko karupuak warna kuniang bantuaknyo pucek indak lamak dimakan. Ya. Katiko tibo di rangkuangan, karangkuangan taraso kariang. Paruik taraso lansuang litak. Kalau karupuak kuniang ko, Pak, warna-warna ameh. Warna ameh tu warna kemewahan. Mahal. Tapi Iko siko, Pak, mengandung kesucian warna putiah. Nan ko? Nan ko mengandung kesucian warna putiah. Dibandingkan karupuak ko. Karupuak ko menyebabkan awak stroke beko. Tapi, Pak, kalau karupuak kuniang ko, Pak, kalau banyak Pak makan, ko akan melancarkan pencernaan Pak. Jadi, Pak, pencernaan Pak lancar, jadi badan Pak bisa lebih sehat gitu, Pak. Karupuak putiah Singgalang Mas ko, kalau ciek dimakan, iko samo menggantikan nasi sapiriang. Oh, tak dulu, Pak. Iko bisa ubek kanker, Pak. Bisa kok Pak ado kanker, apo segalo macam, iko bisa sehat iko, Pak. Iko kuniang, Pak. Iko, Pak. Ya, iko ubek kanker ko. Indak paralu, Pak, ubek-ubek mahal ka rumah sakik. Karupuak ko tahan bantiang. Tahan bantiang. Iko tahan bantiang, Pak. Ha. Ha, tahan bantiang. Tahan bantiang duo, Pak. Ha. Katiko apak manyubuang karupuak ko abih dalam sapalastik ko, efek sampiangnyo apak akan kuek salamo 40 tahun. Kalau apak makan iko, Pak, ko, Pak, kalau apak makan iko, ha, bisa apak kuek puaso salamo 2 hari. Wah. Yo, ndak makan-makan karupuak iko lai. Ko karupuak kuniang kelihatan pucek. Yo. Indak rancak dicaliak. Pucek Lah iko, ha. Ko putiah, ha, pucek. Kuniang ko yo, bersinar, ameh, warna ameh, mahal. Yo. Ko bahan-bahannyo ado ya, kalau iko? Kalau iko bahan-bahannyo alami. Mengandung tumbuh-tumbuhan. Baik untuk kesehatan tubuh dan vitamin tubuh. Daripado karupuak iko tercipta dari bensin. Oli Bensin, Pak. Yo. Bensin, Pak. Bensin, ma bensin makanan, awak bersaing-bersaing, Dok. Makanan kawan jan dicacek. Ma bensin, eh. Jaleh ko dari ikan. Bersaing tu sehat, Dok. Tapi aku memang alah. Tu dari minyak tanah nah. Wah. Dari minyak tanah baa? Iko jaleh dari bahan-bahan alami, bakecek minyak tanah tu manga awak namo dah. Iyo kan pambakarannyo dari minyak tanah tu, apo dah, kompornyo. Kok minyak tanah tu, iyo harus minyak tanah tu, Cak. Bang, kok betes, inyo tes dulu, minyak tanah indak. Kan, minyak tanah kan? Abat. Baun minyak tanah, baa. Iko ang kecek baun bensin tadi. Iko nak tu jaleh-jaleh, iko dari bahan alami bakecek dari minyak tanah. Jaleh lo dari ikan lah. Kecek dari minyak bensin. Ko dari bensin? Iko dari bensin? Cubo dulu mau ya. Betes dulu ya kan. Ah, iyo, baun bensin. Iyo, ragu ambo antaro bensin jo minyak tanah ko. Ah, kini iko sajo, Pak. Nah. Ah, yang ma dek Pak kini ko? Punyo awak tu, Pak. Punyo awak sajo lah. Lah lamak Pak makan, ah. Cak punyo awak. Lah. Nah. Teruji kasiaknyo. Ndak, punyo awak sajo lah. Punyo den sajo lah. Lah. Punyo den, den dulu masuak mari tadi. Iko baa, agak tapi den dulu masuak mari tadi. Den dulu masuak. Den dulu masuak mari tadi, mah. Nampak rumah ko den dulu tadi, mah. Den dari malam patang nampak den lah, den. Den kamari alah dari 2 tahun ka malam patang, kalau sabalun karajo den lah den intai rumah ko kamari. Lah, lah. Lah Pak ngecek lah. Lah salasai demo, Pak ka rapek-rapek lah. Terus yang ma Pak bali, Pak? Apak ndak ka bali lah. Hah? Ndak. Lah Apak tanyo, lah salasai demo ko, Apak ka rapek-rapek lah. Apak ndak ka bali. Manga Apak ngecek-ngecek ndak ka bali? Cubo nan raso minyak tanah tu ciek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan ambo dari sales parfum. Oh. Bandung Refill Parfum. Lebih tepatnyo Bandoeng. Iyo. Refill Parfum. Ingin menawarkan parfum ka Apak. Iko wanginyo tahan lamo, Pak. Wangi tahan lamo, harago terjangkau. Banyak varian-varian raso. Varian-varian rasonyo mah, rasonyo varian aroma-aromanyo. Iyo, iyo. Katiko Pak gacik kini, iyo, itu baju Pak limo kali cuci, yo, ndak ka ilang-ilang baunyo. Oh. Itulah kelebihan dari Bandoeng. Lamo lah, eh. Tahan lama. Tapi sarancak ka tampek lain, Pak. Apo, Pak? Ka tampek lain sarancak, Pak. Pak Yoyon. Ndak sadang nio bali parfum? Ndak, Pak, ndak sadang nio bali parfum, Pak. Awak sales, Pak. Sales Bandung Parfum. Sales parfum ingin menawarkan parfum ka Apak. Iyo. Ingin mencoba menawarkan satu produk ka Apak. Iyo. Produk top. Iyo, iyo. Untuak ka Apak pakai. Bisa untuak Apak pai-pai, Pak pai-pai jo cewek, apo namonyo? Pai pacaran. Ah, pai pacaran. Bia baun Apak tu ndak baun bangkai. Bukannyo awak ndak nio maambiak barang Apak. Nan Apak tarang tu paham awak sado tadi nah. Iyo, Pak. Lah jaleh awak. Bali ciek dapek, bisa gratis duo. Iyo, jadilah, ndak masalah itu. Iyo. Cuman awak di siko pabrik Bandung Parfum, Pak. Wah. Tu Pak jua lah kamari. Ko di ma maambiak barang lah? Dari si John. Ah, si John siko maambiak lah. Tu ka dijua lah kamari liak. Tampek lain lah cari. Maaf, Pak. Barang. Roll, action. Tetap ayah saja, kan? Sorry. Masih ada kali, nah. Iya, tu. Tetap ayah. Roll, action. Ya. Bina lu, bina lu. Assalamualaikum. Alah. Ayo, ayo, sagak. Suka, Mak. Sagak, Mak. Sagak, Mak. Mak. Sagak. Kalau foto, Pak, ya? Kalau karya kami, alhamdulillah, Pak. Karya kami. Imut lah ya, Mas. 10.000 saja seperti apa? Kebetulan film kito dari Pinocchio Canon, foto kito. Nah, untuk 36 patik. Oh, dah, stop. Terima, terima. Pinocchio Canon. Percaya, Pak. Hasilnya rancak, Pak. Rancak saja. Siapa tu? Michael Kuil. Michael Alexander. Michael Kuil. Kurang nak dikenal. Michael Jackson, tahu ndak? Sia nan buek foto, Pak? Michael Kuil, Rina Knalpot. Sia nan buek foto, Pak, Rina Knalpot, Fitri Kuil Angelina, Mike Tyson, ya. Kemudian petinju, boxing yang pertama, Rock Komedo. Cubo sekali, cubo. Gesek kat situ. Ha, tu. Atau main tu lepas tu, main tu. Tu lepas tu. Gitu, gitu lah. Percaya kan? Ya, udah. Ha. Oh. Ah, kau ndak usah limpik mana aja ni. Oke, dari ambil kat tangan. Kalau iko bahan-bahannyo alami. Kok alami no, Pak? Bahannyo samo. Iko bahan-bahan ko dari bensin. Jadi dari aromanyo. Dari bensin, Pak. Ah. Bensin. Kau dah cek kali. Urang lah, Cok. Santai je. Cek kini rumah lah, makan sebelum makan. Apak bayia pitih ka awak, dapek Apak pakunci. Atau makan, Cok. Baliklah gaji. Dari tadi bajalan, Pak, dari ujuang ka sinan, Pak. Wajah penuh dengan keringat, Pak. Pak.